Bai manekat, nbi Yesus in kanan, hai malaki haim sona tena Uisneno, nane te kanal YouTube YKB, Gereja Kristen Indonesia. Hit onen. Ama Uisneno, am fe kai nek lumit, he hai maim sona, he mnen Ho han, na tuin hem tebes Ho han. Am fe kai nek malinat, ma am fe kai nek afnekan alekot. Amin. Tarsis atau Niniwe. Nu'an neno i in nakan Tarsis ai Niniwe. Yunus nakan 1, ela 1 talantia bo'es am. Bata nu ma bata ten nak on i: Amnao nai meu pah Niniwe, kot anaek nane, he mubeak in, natuin au uhin ulali, nak in a to kasin le nane anmo'e maufinu naek. Mes ne Yunus in nao neu bale teta, Tarsis, he nalo nako Uisneno. Bai manekat alaki, nek lumit alekot nabeak kit het mo'e lasi-lasi amneot, maski lasi nane anmafen. Tuaf le nekan muti, ma anmu'i nek lumit alekot, in mepu ale sutais nok nek malinat. Fun in nahin, mepu nok nek malinat, of napuitan fuaf-fuaf alekot amsa. Soit a anknino tabu i, Yunus 1, naton kit salit Uisneno neu to abit kuan Niniwe. In o'en ne Yunus, ma anlelu in, he nao nakain sin nako monit amle'u ma maufinu. Mes ne Yunus kan paloli fa plenat Uisneno. In ka nao fa neu Niniwe, mes in nao kun neu kot Tarsis. Ne Yunus kan mu'i fa nek lumit alekot. In nahin lasi amneot, mes in ka natea banani fa. In naen nako Uisneno human. In natolo anbi bnao, ma in mo'e on ka nahin fa. Mes Uisneno nahin ne Yunus nekan, ma ne Yunus in tenab. Nek lumit alekot nek kit he taluli ma tatebes neu Uisneno lomin. Leka na eku nok su'at anbi tasi ametak, ne Yunus nekan natsoi. In ao in sanat, ma in fani neu lanan Uisneno. Oke te in nao ma nabeno Uisneno lomin neu to Niniwe. Talantia sin napis ma nasaitan monit amna, ma nanona sin monin neu Uisneno. Bai manekat alaki, tabu i antotit kit mese-mese. Hom beti hem nao meu ai Niniwe ai Tarsis? Kalo hom beti Tarsis, nane hom nao mutuin kum ho lanan. Kalo hom beti Niniwe, nane hom nao mutuin Uisneno lomin. Amin. Ama Uisneno abit neno tunan, hai mnen milali Ho han. Am fe kai nek lumit alekot, he nati hai mituin fekat-fekat le nem nako Ho lomim. Amin.